Shv̀ngkà ètánøng we vpǿ wepǿ mènvm chvngrì shvngbe svng pà mvrá. Dìni rá tiqkvt vdè jømsírì taqkèní pvlàcè nònggùn kùngà lushìlv́m wàí. Yvmá lèga 12 tø 9 ciq kèní 12 cì yv́ng, shóngnøt nø vní shvlē laq màvl, mvgvm mvshvla we svng ènv́nshìnøng, shvla we svng mv̀ng nø kvp mèvtshìnøng, ǹgnv̄m ǹchv̄ng vzø̀m dv̄ng taq nø shóngnøt vjǿn í mvkoqkénøng, tiq gǿ nø tiq gǿ nàpǿkénøng, dvzaq dèkv́ngshì dv̄ng taq nø mènā zíngnøngni, pvlàcè dv̄ng taq nøt lø̀mlø̀m vkv̀ngpè svng dèzø̀mnøng, nøt vlǿmshì dv̄ng taq dèbùnøng, dvshà mvhøp we taq ètǿnshìnøng, vjú røt we taq tǿngtǿng wa dèzaqshìnøng. Hebyú lèga 10 tø 23 ciq yv́ng gø, wemvdv̀m mø dv́ngkà èzí yáshà pè àng nø nøttø̀ng kv́mv̄m daq pè í rvtnø, nøngmaqí vchv̄ng ngì we kv́mnøt tvrà svng màwv́ngshì dø døngdøng wa mànvtshàí. 2 Korintu lèga 12 tø 10 ciq yv́ng gø, wedø í rvtnø Kristu dvpvt shaqcv̀m tvrà rì rvt shvraq èchaq we taq, zǿm mvluq màpø̄n we taq, dvshá dvké nàrérì nvng dvshá mvhøprì taq ngà nøtshø̀me. Pàwálv́m wàni, ngà kadvgvp shaqcv̀m nøng nø wedvgvp Kristu taq ngà nònggùn kv́nge. Shvkøp zaywà 16 tø 8 ciq yv́ng, ngàí gvray nø ngà mv́rdv̀m gø kadvgvp màdvgvp v́l dvzv́r ròe. Ngà vbv̀ngpv̄ng yv́ng øng v̄l rvtnø ngà nøt svng vwv́m mèdv́ng. Luka lèga 1 tø 37 ciq yv́ng gø, kadø íe wàni, gvrayí wá mvlúnò we pà gø màvl a lòe. Jeremi lèga 29 tø 11 ciq kèní 13 ciq yv́ng gø, gvray wae, namaq dvpvt tv́ng dvgá ni vlǿmrà v̄llv́m, dvshà mvhøtlv́m mø̀í dø namaq v́l lúnshìlv́m lòngle, ngàí gvcvtnāì we svng shv́ngshø̀nge wae. Wekvt namaq nø ngà yv́ng svng èdì ránøng nø, ngà kaq ègoshà sórí ngà svng èrøtshì lúngnønge. Ngàí gø namaq kà svng tāaq daqìe. Namaq tiqnøt tiqmvcø̀n shvngbeí ngà svng èláshà kvtkèní nø, ngà svng lá èlún lúngnønge. Dìni jø̀msírì taqkèní shvngbe nø pvlàcè dvpvt nònggùn kùngà laq lúnì. Shvngbe svng oqà